ओहो हो, कई तप पड़ी रो ने, पाणी नी पड़ी रो यार, कौन तपी रो ने, सोयाबीन भी पाणी मांगवा लाग गया, अबे तो पड़ी जा तो हाउ रे। काका, थाड़ा रे तो जन्नाट उगी सोयाबीन, क्या बिजवारो क्यां ती लाया था सो? मारे तो दो दाण वाई जदी उगी ने, वे भी सीधा सीधा साण आवे रे। बिजवारो तो आपणा घर रो ज थो, बिजवारो राखी राख्यो मैं, मैं तो साणा शुरू करीने मेल दियो। क्या बिजवारा मले नी गा, सोयाबीन पोर पल दी की, सब रे कई फोड़ा पड़ गया था, तो मु तो पुरानो राखी राख्यो तो मैं घर रो ज, उज जन्नाट हो गयो। कारे सोड़ा, क्यां जावे तू दने रोज? हैं, थारे यहाँ रोजड़ा है ने, आधी सोयाबीन खाई जागा। नगे राखो क्या? भाई ने कणक्या गेंदड़ा कुटवान जावे, देख्यो थने तरावड़ी गोता खाई रो तू। कोई कोनी, तरावड़ी क्या गोता खाई रो तो, मु तो वो कई के मने, दवा सांटवन गयो तो मु तो, उनी टोलका अंडे, ट्रैक्टर अंडे गयो तो मु तो दवा सांटवन गयो, पाणी भरण गया तराव में। क्या तराव में गेंदड़ा क्या कुटी रहा बे? लागी रो विचार, अंदाज लागी रो, कदी कर आई जागा पाणी, हैं? कदी तैयारी? यार, आज मारे कमर घणी जोर थी दुखी री ने, कमर मारे दुखे तीसरे दन पाणी आई जा। हाँ, हाँ, कमर दुखे में आई जा, कई पड़ी गयो तो एक दाण मु, ने कमर में लागी थकी पुरानी, तो ये वादरा वे ने दुखवा लागी जा, पर पाणी तीसरे दन आवे मने लागे। कोई कोनी, अबार तो मोबाइल में क्या है, दो तीन दन, चार दन पाणी नताड़ियो ने, आपके कमर क्या दुखी री, न्यू दुखे, हाथ पग तो दुखे सही बुढ़ापा में। हैं? अगर आ पाणी आवेगा नी, यो आवेगा नी, क्या दुखे? नानो मोटो हो ही जाए। ना, ना, ये मोबाइल रे डबलिया तो अबे आया। मैं नी, कतरा ही जमाना हो गया मारे ने। पाणी कदी आवेगा ने, कदी वावणी वेगा ने, सब बताड़ दूं मु। ये थे मोबाइल डब्बा देखी देखी ने काम कर रहा है, मु अंदाज मार लगाई दूं, भाई। हाँ? उबो उबो वाता मत थांग, वणे ढांडा रे पोटा तोकी ने वणे सारो लाग दे जा। ने उबो उबो वाता करू। जा बे। ए, मलक दन हो गया था मने खेते आया ने, मैं कीधु के कोरू वई गयो, तो धीरे धीरे टेके टेके जाऊं, थोड़ो देख्याऊं। ए, घूमी ला तो हाउ लागे थोड़ा घणो, पाणी आई जागा, तो वई जागा, अभी दवा हवा सांट दांगा ने। साल दे काम हो गई। अरे, मु उतावर में आयो, मारे कई के बीड़िया रो बंडल घरे ज रह गयो है, थोड़ी एकादी बीड़ी पाव कोनी?